हुड़गा हुड़गा, हो नन्ना कट्टी ने हुड़गा। कुटमाड़ू सू कंजूसू बुद्धि वेता। टिन हुड़गा, कुटमाड़ू सू कंजूसू बुद्धि देगा, बुद्धि देगा। हनीमून न लुधियाना, ए बात तपाओ नी वह। हाँ जी। ये गाड़ी चुरा के ला रहे हो हमारी? अय्यो मुरुगन, ये तो हमारी गाड़ी जी। एक दूसरी भी चुरा रहे हो पीछे बांध के। ऐसी बात करती जी, ये तो हमारी गाड़ी होती। हमारी गाड़ी चुरा रहे हो पीछे। ये तुम्हारी गाड़ी होती? हाँ, हमारी गाड़ी है। तो फिर हम भागती। अय्यो मुरुगन, हमें बचाती। अय्यो, अय्यो मुरुगन। चतुर नार बड़ी होशियार। अम्मा खड़ी होती। अम्मा, हम तुमसे एक बात पूछती। अम्मा इतनी पतली होती, तुम इतनी मोटी काहे को होती? तेरे बाप का खा रही हूँ, कमीने? अच्छा? अभी रुक, तुझे मैं बताती हूँ, हरामी कहीं का। आई, ये क्या होती? पानी होती के धुआं? चल, छोड़, चल। ये सब काम पे लगे होती, अभी क्या करती? अब मैं क्या करती? हैं? ओम श्री सूर्यदेवाय नमः। ओम श्री सूर्यदेवाय नमः। अय्यो मुरुगन, हम तुमको छोड़ेगी नहीं, हम तुमको देखेगी। हम तुमको देखती रहेगी जी, हम तुमको देख लेगी जी। यन्ना रास्कला, माइंड इट। सजीली। जी मम्मी जी। बेटी, ये काम निपटा के और जल्दी ने नाश्ता तैयार कर लिए। जी मम्मी जी, इब्बी तैयार करूँ। हाँ, ठीक है। मम्मी जी, वो म्हारे घर से फोन आया से, म्हारे ताऊ जी के घरां फंक्शन से, मने एक रात खातर जाण दोगे? चल, चली जाइए। मम्मी जी, म्हारे घर ते भी कल फोन आया था, म्हारे चाचा के कल कुआ पूजन से, मने उड़े जाणा पड़ेगा। अरे, आज मैंने अपने जाने की क्या कह दी, आज सबने ही अपने जाने की तैयारी कर ली। अरे ओ चार्ली, तैने भी कहीं जाना है के? अय्यो अम्मा, हम यहाँ रहेगी, घर को देखेगी, घर को पकड़ के रखेगी जी। और सुनो, पहले मैं प्रधान जी से बात कर लूं और उन्होंने कह दी तब चली जाइए। चलो। मम्मी जी। हाँ। वो मने मार्केट जाना से, कल घर जाण वास्ते कुछ कपड़े लत्ते चाहिए से, तो कुछ पैसे दे दोगे? श्श्श, धीरे बोल, कदी ये सजीली ना सुन ले। मैं तेने दे दूंगी पैसे। ठीक? जल्दी से काम निपटा ले। चल, जल्दी चल, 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 चल। अय्यो अम्मा। बेचारी। 28, 29, 30, 31, 32, 33। हाँ। के बात चार्ली, आज न्यू उदास कुकर बैठा? मोनू भैया। हाँ। हमको बहुत दुख होती। के बात? मोनू भैया, हम आपको एक बात बताती, रसीली मैडम अम्मा से पैसा मांग, अम्मा बोली हम तुमको देगी, पर किसी को बताना नहीं। अब इसी बात का हमको दुख होती, यन्ना रास्कला, माइंड इट। कहन दे उसने, अर हम भी तो उसके पेट से ही पैदा हो रहे, रौला मचवा देंगे तड़की। ठीक है। अरे ओ नारद, आइए उरे सी कू। अभी आती। जी सोनू भैया, हमसे कुछ हेल्प चाहती? इंगे कोणे से में को हो एक बार। कोने में क्या बात करती? यू मोनू के कह रहा था तुझे? मोनू भैया? बता दूं? हाँ। मोनू भैया बोलती कि हम घर का कुछ सामान बेचती, उससे फिर पैसा आती, वो पैसा लेके ससुराल जाती और बोलती, "यन्ना रास्कला, माइंड इट।" तू जा परे कू। सारे पता नहीं अपने आप को के मान रहे। अरे मैं के कुछ कम हूँ, मैं भी उसी खेत की मूली जिस खेत का यू बैंगण है। 55, 56, 57, 58। रे मका, धूप लिकड़गी, दोपहरा होगा। आज यहीं डंड बैठक मारते रहोगे के? कुछ हांगा खेत के लिए भी बचा लो, जहाँ ते खाण ने आवे। बाबू, इनके आगे तो ना कम ते कम बोदी बात करे। रे, क्यूं ना कहूँ, खेतों के लवे जाते ही तो तमें पसीने आ जा। अब तमें हांगा आ रहा, अब तो घर अर घेर एक है। जब घर दूर था ना, अर महीना 20 दिन में घर आण का मौका मिले था, थारी माँ ने पसीने छूट जा थे। बेरा नी आज के होगा। अर तम इन बहुओं के पीछे-पीछे भगे फिरो जाओ लवारे की ढाळ। शरम आती ना तमें? हैं जी, तमें कुछ शर्म ना आती? तुम इन बालकों के आगे ऐसी बात किया करो। और तुम, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चलो, कुछ खा पी के खेत पे चलो। अरे, आज तो बजार में जाणा हमें। अरे, हमने भी तो जाना, तैयारी करनी। अरे सोनू, तैने तो परसों जाणा है, अर मोनू, तैने तो काल जाणा है। आज कुछ काम-वाम कर लो, तैयारी फिर कर लीजो, जाओ। अम्मा बिल्कुल सही बोलती, कल हम भी छुट्टी रखती, हम भी आराम करती। अय्यो, मारती। यन्ना रास्कला, माइंड इट जी। यो चार्ली भी ना, सबके बीच में टांग फंसावे। मन्ने तो सुनी म्हारी सास ने पाच्छी ते लाई थी। हाँ। अच्छा चल। माँ जी, लो छा लो। ला बेटी। अय्यो अम्मा, पहले मेरे को देती, मेरा पकड़ती। अरे पहले मझे दे, इसे पीछे ते दिए। अरे पहले मेरे ते दे, इन ता पाछे दे दिए। अरे थम जाओ, पहले मैं थारे बापू ने दूंगी, जिसके पाछे मैं सब कुछ छोड़ के आई हूँ। अय्यो, अम्मा बिल्कुल सही बोलती। पहले प्रधान जी लेती, उसके बाद बारी-बारी सब लेती, बड़ा मजा आती। लो जी लो, सबसे पहले तुम लो। अम्मा, बस। जल्दी तो हमको भी देती। ले, ले, ले। ले रे सोनू। अय्यो अम्मा, 50 ग्राम देती। ओके अम्मा, थैंक यू बोलती। ओके, ओके। आहा, बड़ा अच्छा लगती। ये बड़ा ऊत कुनबा सै। लंका में सारे बावन गज के सै। अम्मा, थोड़ा और देती, तुम्हारे से लेने में बड़ा मजा आती। छाछ। ले, चल। जाओ अम्मा। हाँ, जा। थैंक यू अम्मा जी, जाती। बालकों ने भी इसका खचड़ा ही बणा दिया। सुसरों ने मोटरसाइकिल का भी खचड़ा ही बणा दिया। अभी 6 साल पहले ही तो कढ़वाई थी, अभी तीन बेरी तो अंजण बणाया इसका। रोग मार दिया सुसरों ने। ठाए फिरो जा, कदी किसी कू दे दें, कदी किसी कू दे दें। चलना तो पड़ेगा भाई। इंगे तभी ना मर रहा सुसरा कोई, ये पता ना कहाँ गए। और राम राम प्रधान जी। राम राम भाई, राम राम। आज कैसे अकेले जा रहे हो? अरे के बताऊं मैं भाई, मोटरसाइकिल प आ रहा था, सुसरी में पिंचर हो गया। अच्छा। अब उसे वहाँ खड़ी करके आया, खेत में भी आना जरूरी था। एक काम कर दिए भाई, रस्ते में म्हारा कोई सा छोरा मिल जा ना, उसे न्यू कह दिए पिंचर लगवा के खेत में ल्या। हाँ, बिल्कुल कह दूंगा। कहाँ खड़ी है मोटरसाइकिल? ए, वो खड़ी सामी, उरी। ठीक है। ठीक है प्रधान जी। कह दिए भाई। अच्छा, राम राम। तू कल चला जाएगा तो मैं क्या करूँगा? तू याद बहुत आएगा। तेरे जैसा कौन है और किसका नाम लूँ? ए, रुके तो बार। हाँ भाई, रुक गए। और बता, के बात है? यार, थारी मोटरसाइकिल में पंचर हो लिया। अरे, यह तो साइकिल है। अरे भाई, साइकिल है रे हम तो। यार, थारी मैं ना कह रहा। और? यार, प्रधान जी खेत में खड़े हैं, उनकी मोटरसाइकिल में पंचर हो लिया। कहाँ खड़ी है वह? वहाँ खेत में खड़ी है। खेत में कहाँ खड़ी बाबा? कहाँ? हमने तो दिख नहीं रही भाई किती। अरे मैं दिख गई, वा खड़ी सड़क के किनारे। भाई मन्ने तो नी दिख रही, कित खड़ी? अरे मैं तो दिख गई, तू जा, हम देख लेंगे अपने आप। ठीक है भाई। तो भाई मौका बढ़िया है, ये बनाऊंगा इसकी दमड़ी। अरे सोनू। हाँ। भाई यार, मेरे पेट में तो गड़बड़ हो गई। और एक काम कर तू, तू चल और मैं माड़ा काम निपटा के इब आया। एक काम करिए, इस गंदगी को काट के अर मोटरसाइकिल सही करवा के खेत में आ जा, मैं चलूँ। ओ कबाड़ी। अरे कौन है? अरे उरे आ ओ कबाड़ी। मैं? हाँ, और किस तै कह रहा? अभी आऊँ हूँ। थोड़ा। न्यू बता, उस मोटरसाइकिल के कितने पैसे देगा? अरे मने क्यों मरवावे भाई, प्रधान जी ने बेरा पाट गया तो मेरा बक्कल तार देगा। और जो बेटे ने नाट गया, तेरा बक्कल मैं पाड़ दूंगा। अरे भाई, मैं तो गरीब आदमी हूँ। ल्या, कितने पैसे ले, गोज में तै काढ़ थोड़ा। भाई मने क्यों मरवावे है, मैं तो गरीब आदमी सूँ। अरे मरया मुरया कुछ नहीं करदा, ले जा कै सुसरी ने कटवा दिए। अर मने पीसा की सख्त जरूरत है। ल्या, काढ़ कै रुपये ले रहा तू। अरे कितने भाई, तू वो बता। भाई क्या, अरे, रहने दे भाई, रहने दे। कितणे हैं ये? मने गिणने पड़ेंगे के तू बता देगा? भाई, मेरे पास तो टाइम नी। कोई आ गया नी, किसी ने देख देख ली, चोरी चारी के माल में आधा हिस्सा देना पड़ जाएगा। कंजूस बुद्धि देगा, बुद्धि देगा। आईं? अय्यो मुरुगन, ये क्या होता जी? ये कबाड़ी के साथ मोनू भाई क्या बात करता? भाई, मेरे पास तो 5,000 रुपए हैं अभी। 20,000 का माल तने 5,000 रुपए में दे दूं? चल एक काम कर। के? 10,000 में दूंगा पूरे। 5 तो ये हैं अर 5 और दे दिए मने। अच्छा। और चल ला दिन है। चल ठीक। चल। मुझे कुछ दाल में काला लगता। और काला क्या, ये पूरी दाल ही काली लगती। यान्ना रसकल्ला माइंड इट, अभी छुप के देखती। बहुत सस्ती दे दी मन्ने तेरे तै। अरे भाई, किसी को पता तो ना लग जाएगा? अय्यो मुरुगन, ये मैं क्या देखती? बाप गांव का प्रधान होती, गांव की योजना का सारा पैसा खाती। और ये लड़का लोग, इसका बच्चा, इसकी बाइक बेचती, पैसा कमाती। आज घर में लड़ाई जरूर होती, यान्ना रसकल्ला माइंड इट होती। अय्यो मुरुगन, रोकते। अरे चार्ली, तू क्या कर रहा है यहाँ? मैं तो जो करती करती, तुम यहाँ क्या करती? पर मोटरसाइकिल को कहाँ लेके जाती? मैंने तुम्हारी मोनू भाई की बात सुनी थी। मैंने तो मोनू भाई से कही थी, पर वो माना ही ना। भाई, वो चौधरी का बेटा है ना, और मैं तो हूँ गरीब आदमी भाई। तो चौधरी प्रधान जी हमारा बहुत डेंजरस आदमी होती, तुम्हारे शरीर के छोटे छोटे चार टुकड़े करती। नहीं, नहीं, चार्ली भाई, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं भाई, कुछ करो ना चार्ली भाई। मैं कुछ करती, पर उसकी थोड़ी फीस लगती। क्या? तुम मेरी जेब में 1000 नोट डालती, 1000 का एक नोट डालती। 1000 का? हाँ। 1000 का तो मोदी ने बंद कर दिया भाई। मोदी जी ने बहुत अच्छा काम किया। मेरे पास तो भाई 2000 रुपए का, तो एक काम कर, 2000 रुपए का रख ले। मैं हाथ नहीं लगाती, मेरे पिछवाड़े में डालती। एक काम करती। क्या? भाई तू निकलती। अच्छा, मैं जाऊं? जाती। ठीक है भाई, किसी से कहियो नी। नहीं बोलती, नहीं बोलती। कितना अच्छा काम होती, हम 1000 रुपया मांगती, हमें 2000 मिलती। थैंक्यू। यान्ना रसकल्ला माइंड इट। सुसरा कोई दिखाई ना दे रा दूर दूर लो भी। घर ते तो जबी लिकड़ लिए थे, अब लो कोई दिखाई ना दे रा। प्रधान जी, राम राम। राम राम भाई बंसीलाल। आज कैसे अकेले लग रहे हो? बाळक कहाँ चले गए? अरे, के बताऊं बंसीलाल, सालों को सबे कमा कमाया चहिए, हराम का माल। खा खा के सुसरे संड हो रे अर काम करते नहीं। अरे, यो तो प्रधान जी गलत कह रहे हो, बालक तो आपके बहुत लायक हैं। वैसे मैं जब भी देखूं, लगे रहे हैं। साळे तीनों पूरे पक्के कलाकार हैं। लो देखियो, सोनू तो यो है, प्रधान जी, तम भी खामखा की बात कर रहे हो। अरे हाँ भाई बंसीलाल, एक तो आ लिया, पर दो का बेरा नी, साळे आवेंगे बी के नी। राम राम जी। राम राम। अब आने का टाइम होया। आ तो लग रहा था मैं। चलो, तम आराम करो। इन्हें ऐनक को तार ले, हीरो बण रहा सलमान खान। देही तुड़वा दी है, पसीने आ रे जब ते। तम आराम करो, छां में बैठ के। हाँ भाई बंसीलाल। प्रधान जी, या गलत बात है, जब बालक जवान हो जाए तो ऐसा नहीं कहना चाहिए। अरे सोनू। हाँ बापू। वा मोनू कहाँ रह गया? मोटरसाइकिल कु सही करवा के लावगा वो। अर वा चार्ली? उसका तो गेयर फंस रा होगा, उसी स्पीड तै आवगा। इस सुसरे का भी गेयर ही फंसा रह रोज। ठीक है, आराम-आराम तै काम कर ले, तावळ ना। ठीक है। लो प्रधान जी, मोनू भी आ लिया। आ तो लिया। ओ मोनू। हाँ बाबू। तू कहाँ रह गया था भाई? ओ मेरे माड़ा पेट में कुछ गड़बड़ सी हो गई थी, मैं रास्ते में जाता रुक गया था। मरोड़े तो इसकै होत्ते ई, सुसरा खा-खा के संड हो रा, खाणे पै ई ध्यान दे, काम करता नहीं। अर वा बाइक ठीक करवा के ले आया? बाइक? मन्ने नी पाई ओड़ै बाइक। वहाँ नहीं पाई? ना। अरे मैं तो वहीं खड़ी करके आया था। अर सोनू, रै इकै आइए रै। हाँ बापू। यो तो न्यू कह रा, वहाँ बाइक नी पाई अर मैं तो वहीं खड़ी करके आया था। इसे उस टैम भी ना दिक्खी थी वा, पर मुझे तो दिक्खी थी वा। अरे मोनू, आइयो रघु। अरे बाद में दिक्खी नी तुझे वा? ना ना, बाइक थी ए नी ओड़ै। अरे मन्ने उस कबाड़ी कु कही थी, रस्ते में मिला था, अक वे रस्ते में मिलें तो उन्हें बता दिए। मेरे तै बताई थी, फेर मन्ने तो नी पाई ओड़ै। ओ चार्ली आवै, उसने पता होगा। रे जल्दी भाग के आ जा, मटक रा, यहाँ तो नास हो लिया। जल्दी भाग के आ जा। अरे रुक जा अफलातून। बोलो जी, क्या गड़बड़ होती? अरे गड़बड़ के बच्चे, तुझे रस्ते में बापू की बाइक दिखी के? बाइक? मोटरसाइकिल जी? हम मोटरसाइकिल नहीं देखी। मोटरसाइकिल तो क्या हम साइकिल नहीं देखी, और साइकिल तो क्या हमने पवा नहीं देखी। देख्या भाई बंसीलाल, आई तेरी बात कोई समझ में? इस गाम में किसी की हिम्मत है जो म्हारे सामान कै हाथ लगा दे? चल वहीं चल के देखेंगे आज कहाँ गई बाइक। भाई चार्ली। हाँ जी। फावड़ा ठा, आइए आज। हम पावड़ा उठाती, हमें लगता हमारा 2000 का नोट गए जी। यन्ना रास्कला, माइंड इट जी। अरे कहाँ फंसा दिया यार, बुरा फंस गया आज तो। ये मंदिर सा लग रहा है, यहीं बैठ जाता हूँ। उफ। जान कोई लज गई। उफ। किसी ने सच ही कहा है, लालच बहुत बुरी बला है। अच्छा खासा दुकान पे जा रहा था, पता नहीं इस लालच के चक्कर में पड़ गया। अब पता नहीं दुकान पर कब लों पहुंचूंगा, तो मेरे ग्राहक भी भग गए होंगे। बस किसी तरह दुकान पे पहुंच जाऊं। उफ। अब जरा सांस में सांस आ जाए, बस दुकान पे पहुंच जाऊं किसी तरह। थोड़ी देर सो जाता हूँ, थोड़ी देर बाद जाऊंगा। अरे भैया रे। तम न्यू कह रे, हमने देखी नी, वहीं खड़ी करी थी। कहाँ सी? अरे यहाँ खड़ी करके गया था। हमने तो देखी नहीं उरे। ना, हमें मतलब ही नहीं, हमको मतलब नहीं, हमने कब देखी? तन्ने तो ना देखी, मैं तो देखी। फिर कौन ले गया उसे? इब मुझे के पता कौन ले ग्या उसे। ओहो, मन्ने उस कबाड़ी कु कही थी, अक यहाँ मोटरसाइकिल खड़ी करके, मका भाई कोई सा मिलै तो उसे बता दियो, खराब हो री, इसे ठीक करवा के पहुँचा देंगे। साळे की साइकिल खड़ी यहीं, मुझे तो ऐसा लगै वही ले ग्या मार के। ये तो बिल्कुल पक्की बात है, अपनी खड़ी कर गया और वह ले गया। साइकिल खड़ी कर ग्या और मोटरसाइकिल ले ग्या। आज इसी का बक्कल तारेंगे, आओ। चलो, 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 चलो। हमें लगता हमारा बक्कल उतरती। यन्ना रास्कला, माइंड इट। मोटरसाइकिल तो यू खड़ी। हाँ। म्हारे वाली। हाँ। पक्का हमारी मोटरसाइकिल जी। अरे फेर न्यू तो बताओ, मोटरसाइकिल तो मिल गी। हाँ। पट्ठा नींद काढ़ रा। ये चोर होती। अय्यो, तुम कबाड़ी नहीं जी, तुम चोर जी। हमारे प्रधान जी का मोटरसाइकिल चुराती जी। रे कबाड़ी के बच्चे, साळे मोटरसाइकिल मार के ले आया म्हारी। अर जो बात बताने को कही थी बाळकों को, वा बताई नी। मैं नहीं लाया, मैं नहीं लाया। चला तू मोटरसाइकिल। अरे। मैं नहीं लाया। और जोर से मार। ये कबाड़ी नहीं और ये चोर होती। सारा तोड़ दे। डाल, उधर डाल। अबे मैं लाया। अरे के बात सुन ले तेरी? अरे सच्चाई तो जान लो। अच्छा, सच्चाई बतावगा तू? अरे ओ चार्ली के बच्चे, पहले एक बार बात सुन लो इसकी तो। प्रधान जी, बात तो ऐसी है, मैंने यो बाइक चुराई नी, खरीदी है। अच्छा, तन्ने मेरे बाबू पे खरीदी थी या? किस पे तै खरीदी? 5000 रुपए में खरीदी है यो। राम के बच्चे, 50,000 की बाइक तन्ने 5000 में खरीद ली, तुझे शर्म नहीं आई? किस पे तै खरीदी थी? आहा, तो ये बेचती। इसने बेची? मैं बेचती? तू झूठ बोलती। राम के बच्चे, अपणा नास तमी कर रहे। बापू कहाँ गए ये? देख ले भाई, तेरे सुसरे ने ही गरीब छितवा दिया म्हारे हाथों तै अर अपणे आप भाज गे। अरे सुसरे, तेरी भी तो गलती। चल इस मोटरसाइकिल कु घरों पहुंचा रै। अबे कहाँ जा रहे हो? अबे कहाँ जा रहे हो? अबे मुझे मार के कहाँ चल दिए? मार लो, मार लो, मार लो। हाँ, 5000 के लालच में ले ली तन्ने मोटरसाइकिल। अबे 5000 रुपए ले गए। अबे 5000 रुपए ले गए। और मारो, मारो, मारो। आजा, आजा प्रधान भी मार ले। अबे उसके बेटे भी मार ले। साले को दो जवान रखे सालों ने, मैं कूट लिया गरीब आदमी, साले 5000 रुपए भी ले गए मेरे।